Haleluya! Iqnan mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq, iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui-euq daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, shir-euq garnae ghofdaef lar-euq-aq, aryaer huiq-eu mawqtawf dur mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, Lormav deuvma 10, deuvyaq 8-anr nae 9-eu lafkhoer, heulof-aer aertaq-euq mae. Tsaq-awr dawr-eu jeq aqjox-aer aermawf-eu nga laer aernar-aq, Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer nawq-eu khaqmae nae aerdov-awr, Miqyaer aqyawf-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq mae laer nawq-eu nuima-euq lafkhoer jan nar-aq, nawr kakhof-eu jeq za taef-a laer aertaq-euq mae. Kalizaq-aq, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq garnae ardanq bae-eu mae. Shir-euq garnae maqngeur. Aerkhawf heu-aq, Yeqsur Kali shir-euq teu aryaer maqhuiq-a laer aermawf-eu maqngeur. Aqjeq mirnae aernar-aq, shir-eu jeq maqjav nar-aq, ghofdaef lar-eu jeq khawf maqjav-a. Nawr ghofdaef lar-euq gar jan nar-aq, shir-euq gar khawf jan taef-a. Aerkhawf, aryaer huiq-eu mawqtawf dur-aq, shir-euq garnae ghofdaef lar-euq gar jan-eu jeq mae. Shir-euq garnae ghofdaef lar-euq teu-aq, aqdui-anr daefzir yawshuif bifnaeq-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 13 deuvyaq 33 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq khoer-aq, Miqyaer nae aqyawfmaf-eu zaqdeuq pyeuf-eu aqdui-euq gharduq bibyan lar-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 2 lafkhoer khawf heulof-aer boftaq-euq mae. Nawr-aq ngaq-eu zaqyo mae. Iqnan ngar nawq-anr bidaef le-euq ma. Ghaqkhaer deuvma 13 deuvyaq 33 taq-iq pawnae, heu-aq Yeqsur Baeqlaeqhaeq-anr daefle-euq gar aermawf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf shir-euq garnae ghofdaef lar-awr, daefpar le-euq gar aermawf-eu mae. Yeqsur Kali-aq, shir-euq garnae daefbae bae le-euq ghaq mae. Aermawf-eu nar-aq, saflar paw shir-euq garnae ghofdaef dovlar baebae-euq ghaq mae. Yeqsur Kali nyiq pov shir-euq mae. Aqdui-euq iqbax aqyawf-euq khoertav bafdav taq-euq mirnae, aqyawf saflar paw jeqhu shir-euq mae. Aqyawf Aqda Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-awr caev-ir-euq mae. Aqyawf darkawq lafyaq-euq khoertav heulof-aer gur-euq mae. Ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq Miqyaer-or, aqjeq mirnae nawr ngaq-anr byaerdzae naeqlaf-euq le? Maqkuv deuvma 15 deuvyaq 34-eu lafkhoer anr mae. Khoerlof-aer pyeuflar ghaq-euq nar-aq, Yeqsur aqyawf ghawrmawr paw khawf shir-euq mae. Yeqsur aqyawf shir-euq nar-aq, aqyawf saflar paw shiqbuir lanma-anr ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, khoergar-aq, aqdui ya ir paq-aer ghae-eu mae. Aqyawf aqdui-euq gharduq shiqbuir lanma-anr irdan-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-aq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq mae. Aqcawq-euq iqbax pidan-euq mae. Shiqbuir lanma lafkhoer aqjox-aer pyeuflar-euq nga laer, Miqyaer-euq yaerbof aqdui-anr bimawr lar-eu mae. Naef saqdaq hawr-eu aqyawfmaf-euq armaf dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur-anr lavghaq-eu laer deuvcae cae-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur mqsanr hawr-eu aryaq deuq-anr ghaqler-awr, aqyawfmaf shafdawr paq-aer aqcawq-euq maeqshi byacaevni janrnaeq-euq mae laer, Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvyaq 15-eu lafkhoer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur naef saqdaq hawr-eu aqyawfmaf-anr byacaevni ghaqler-awr nae, ghaqler-eu lafkhoer shir-eu jeq hawr-eu shiqbuir lanma-anr nae dovle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur shir-euq garnae ghofdaef lar-euq nar-aq, Miqyaer-euq yaerbof aqyawf tsaq-awr dawr-eu mae laer aer-eu mae. Shir-euq garnae ghofdaef lar-euq-aq, bisiq bimawr-eu jeq mae. Shir-euq garnae ghofdaef lar-awr daefpar-eu laer aer-eu-aq, iqbax maqjav-eu yarkhaq dar-eu jeq khawf maqjav-eu gar aermawf-eu mae. Yeqsur Kali shir-euq baqda'nae iqbax-euq jirjov bicaev-eu mae. Aerkhawf, shir-euq garnae ghofdaef lar-euq daefzir yawshuif khoer-aq, aqdui-anr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-euq mae. Lormav deuvma 4 deuvyaq 25 lafkhoer anr mae. Teumirnae iqnan aqsurghaq maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawfmaf-euq iqbax-euq gharduq shir-awr, aqyawfmaf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu gharduq, aqyawf shir-euq garnae ghofdaef lar-euq mae laer jan nar-aq, daefzir yawshuif lafkhoer anrlar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Lormav deuvma kof deuvyaq oeq lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoermirnae, aqdui bartirsaq hageuf-eu lafkhoer aqyawf shir-eu jeq-anr ghawfler-awr, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bibaf panq-euq ma. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-euq baqda'nae, Kali shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq lof-aer, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Haleluya! Aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer sharcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, yawshaef khanqsaer sanrdui dui-eu lafkhoer Kali shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq gharduq guiqlanq huiqma. Khoer-aq, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ngamaf-anr bifnaeq laf-euq mae. Ngamaf nawqnae naef saqdaq hawr-eu yawzanr paw-euq aryaq deuq-anr ghaqler-awr, shir-eu jeq hawr-eu shiqbuir lanma-anr ngamaf-eu danzar ghaqler naeqlaf-euq gar aqmyanluf noeqkeuv ma. Nymq-mr ngamaf ghaqler-euq gar, baoq jav-eu gar, Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ghofdaef lar-awr, li-eu maqbaw ni uvlanr-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqyuif nyir heugar narhaq luf-eu yawqghaq navluf dzeurlaf ngae, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur-anr maq hageuf-euq siqnar-aq, nawr heugar nae hageuf nya mae de. Nawq-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bi uvlanr le-eu gharduq hageuf-awq laer, ngar heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu iqbax shaqdzae-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae. Nawr Miqyaer naeq-aer Aqda hawr-eu zaq lof-aer tsovcaf lar nyani, nawr iqbax-anr nae buq-ir nya-awr, kakhof-eu jeq za-eu uqtaf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir za nya-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq tiqdawq-aer ngaeqcaw nya mae de, aqyuif nyir deuq-or. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, nawr ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, mirtsaq khoertav oeka-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq, nawr darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae laer ngar jan-eu ma. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-awr shir-euq garnae smq nan nar-aq, ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-eu daefzir lafkhoer jawrle-awr uvlanr le-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Iqnan tafnar ngar nawq-anr tiqghaq-anr taef-aer cantae-awr uqduq tanq ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Kharshar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer shar-eu ma. Aqmeq. Laqkhaq caer duidui mir-a de. Iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-eu khoertav Yeqsur Kali-anr nae oe-euq laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq javluf-ur.